काकी, ओ काकी, अरे अमावस कदी? ए, कई कीरो नाना? ए, हुणे नी रो, माइक बोली रो। भारी मतों से विजय बनावे। गांव की एकमात्र अनुभवी, समझदार और ईमानदार उम्मीदवार भगत बाई पति मिट्ठू लाल जी को कंघे के निशान पर वोट देके भारी मतों से विजय बनावे। क रे गट्टू, ये आज परसार की गाड़ियां घणी दौड़ी री, बात कई है? हवेरा का, चार पांच चक्कर करी है ने। कई बात कई है, कई सुनाव कई आज ही है कई? अरे काकी, आज 3 बजे बाद परसार को काम रुकी जाएगा। अरे घंटो खाण और बंच्यो है। अरे वजावा दो, अणके बाद वजावा को मौको अणा 5 साल बाद मलेगा। ओ मारा बा, मु तो आवाजा हुणी हुणी ने कांदरी गी नाना, मारो तो माथो सड़ी गयो। अणको यो निशान ने, वणी निशान पे वोट दो ने, अण पे वोट दो ने, ई भाई साहब ने, वी जीजी ने। अरे, कणती बात करो घर में, तो हुणे ही कोनी। अरे, हवेरा उठो जत्ती राते हुओ वहां तक, ई माइक की पोपड़िया अतरी हुणावे। ए, और ज्यादा दन और परसार चाल्यो, तो मारा बा, मु तो नींद में उसकुआ। नींद में याद आई जा, मु तो कणको निशान कई है। अरे काकी, घबराओ मत, आज आखिरी परसार है। बस 48 घंटा पहला परसार रुकी जावे, तो आज 3 बजे खत्म। अबे कोई माइक नी बोलेगा, कणकी कोई आवाज नी हुणागा। अबे थाए थाकी मन की आवाज हुणनी ने, जो थाके मन खे वणे वोट दीने आणो। ए प्रेम जागी भाई, ए आवे, मारे सोटी कुत्ती दे नानी। भाइयों बहनों, रूपली पति मकोड़ा लाल को कैंची, जी हाँ, कतरनी के निशान पर मोहर लगा के भारी मतों से विजय बनाए। गांव की एकमात्र शिक्षित उम्मीदवार, जी हाँ, एकमात्र शिक्षित उम्मीदवार रूपली, रूपली। का रे सरकला का मुंडा का, कटे हंजारी ती थारे मुंडो कुटी दूं हूँ। हवेर का तने 20-25 चक्कर कर लिया है मारे गरी में। ना तो हुणा दे ना हमरा दे। हैं? अशो नवो सुनाव में उबा वीरा थी कई? अरे थारी बहन उबी वी रूपली, कतरनी निशान है, मालम मो। अबे कई, अरे माय सब मालम है, तोई कई वोट, मुंडा पे मना करू कई? ओ माँ, अरे सुनाव का आखिरी दन है आज। अरे घुमावा दो कोनी। अबे के काले कोई घुमाई रखे भी। अरे वोट दीजो, देखो थाई याद होइयो कि मारी बेन को नाम कई है, ने सुनाव चिन्ह कई है। आज थी 15 दन पहला मारी बेन कोई नी ओरखतो। आज सबे नाम ने निशान मालम है। अतरी मेहनत की थी माने। काल सोरा, थारे वोट लेणा के नी लेणा? वोट लेणा वे तो मारी गोड़ी में भी मत आ जा तू। हाँ, अबे जो आयो नी, तो मिट्टू भाई वोट दई दूँ हूँ, हाँ। कई नी कीरो नानो, तो एवर बताओ, धूम मचाई रो है। अच्छा, नवा सुनाव में उबा थी गया कई? ओ माँ, नाराज मत हो अतरा, कई बोमरिया भी नी छोटी रहा मेरे ऊपर। 8 साल बाद तो ये त्योहार आयो गाम में, सुनाव को ने। वण में गाम माइक वाजी रहा ने, लोगाए तो हऊ लागी रो के सेल पेल है गाम में ने। ठीक है, गाओ, वंदरे लीली ने ऊपर पड़ रहे माके। अरे माँ, वजाओ तो माई घणा है, ई तो पामणा है। कई अणा के ऊपर पड़ रिया, जो खेणो मकोड़ा घर जाणी ख्याओ। एक तो मकोड़ा के हारो है, ने एक वणको दोस्त है, कई मत को, ई तो पामणा है। कैंची के निशान पर मोहर लगा के रूपली को भारी मतों से विजय बनाए, आपकी गांव की शिक्षित महिला उम्मीदवार। ओ मारा बा, आखो गाम गजायो वणा ने। ओ मारा तो कान बेरा वईया।